Hello. Kandihmei guay zauclou o, ntaw tuang zuk khou. Le tuna nganv kuaymei ntaw tuang tu phone zuk khou, kum tei letter tiimei zuk khou, heikumhmei tuang ntaw tuang latest tuang ramh makmei, ntaw rey khou, akumhmei thiak swna tuna nganv hei kuay lana, kum tei la tuang bo twmei tei apou khou, katina, ntaw apou ruina thayloumei, kaniw kuay guangmei tuang luan, katina sa lum ni, king do kham o. Asa. Nai the, kumna rey khou tuang lolung le taw lolung thu. Taw lolung hei zauc bi ganv khou thu. Meic khang puipu swmei guay pian mak khe, phone khou na kasuna now lamei ha. Rey khou thu, now la, now kaw ni rap tu thei thu kapui kapu dang guang lana, kapui kapu diat guay lana. Sa guang khou, "Hei, nang pou kai guang tho. Mei akai ta kaka chui hak ding the, luganv khang kazi the." Twna sa rap kabi ganv khou. Guangzi bam sina, gay, meic baihmei ta nzian bam sina, namna guang rap tuang di the, kapui kapu rui samei khou ta. Kuaymei luan tini katina sa la kham kumna mane. Kuay guangmei hei, tuna puipu rui na kutlou nuhmei taanv hei tabui tuang nai bo, tuna rui reylou nuhmei tuang taanv hei tabui tuang nai bo, twm khou. Gaymei ram ta, ram kaguayna thay kan the. Kummei thay dai, thay dai, kummei thay dai, thay dai, thay dut tu khang de. Langpai thap kasiam mo, langpai thap kasiam ne, langpai tei kasiamna, lang kap lana phey lang taanv the rey khou thu. Meic rammei tuang puat twmei lu mak ge. Meic rey pan phey ngaw, tabui bui dak bammei kaguay, phey suai phey ban dak bammei guay. Rangran gaymei suai khang, hei kummei suai bammei guay tei, twmei rui na kasiammei tuang sin the. Mei tei, taanv nimei thu, langgu kasiam thay tho. Rey khou thu, langgu thay makmei kai hei pang pang guang mak khe, bangdan ni kasiam hei khang the. Hei tang khou, ling lana, lap khwan thau zai lana, kapou kai su lau taanv nimei tuang taanv guay tei, guangna ding hu rapna taanv rap, ta tuang the. Lau taanv ni dan ha ta. Kummei ti tu, tuna nganv ariumei kummei, khat khat ta, howna kummei, ariumei kaniw e, kum kummei twn ni, ariu tuang dai ntaw thu, restaurant khou ariuna bam the, bai baihmei hotel khou bam the, rey khou thu, akumhmei thiak sw tuang da. Mei tei, kailu dai the. Kailu twmei hei, tuna guayna kapui kapu dang khou bam na mak khe, kailu khou sin. Khoutei lang ruay lana, kanu guay bam tin bammei dak khou tei, langpai thap, langpai tei gaymei, khwang gaymei, mui gaymei. Khatni kaisu lau taanv puni kum khang khou, kadang, kakhou apou, kummei na talou o, kummei na talou o, twmei zang huay guang tei na guay. Kum tei meipu tei hei, twmei thu mei daeng khou tei, mei tei ai guang ni mai the mei khou tei. Mei tei rap guayna hei the, tarap khou. Khoutei ngai nai rap khou. Khoutei tam sinna twna, tam khou sinlana. Khoutei tat tin tam the phey gay gaymei ba la. Khoutei tat tinna tei khoutei na pari rana sakin swna gay ta nung ai na zau zang kaluan tat the. Kalamun sing kumna tat the, khang su kailu guay tat the, kumna khoutei tat tinna khou marey zauc pat tuang ni the mei kan khoutei thu. Hei kummei ti tu, kummei ti tu, tuna nganv ariu puni tu ti, ntaw thu coat suit tei kummei ti dress up e chap chana sw the, kummei ti tu, rey khou tu tuna nganv ariu nimei, akummei tuang dress sw pat ra tuang da. Custom ta, tun tumei guay hei, phey dakmei khou, heimei pui. Khatni rangran ni dak thay, tabui phey ngaw ni thay, marey pan ni dak thay, thiam phey ni dak thay. Anu tuang custom tuang puan guay tei kamei dak thay puni. Nte, mei rangran twmei tei suai pun the. Phey sang thuang pa the rey khou thu. Chap chana, langsiam ram ram kasiap ngam lana ti kumna tuna thei tei, rui du de the ganv twmei hei, kasiak kaimei ta thena. Kum twmei thu tuna ni rangdai lu tu thena, langmung phey suai suai pa thena. Custom tuang puat tei pu rap khou, khoutei tat ba rap khou, rangdai, kai kanei ta tuang the khoutei. Tat cham rap rap khou, how gay ding e, mei kai kanei tat chui hak ding the, twna rey khou ni kumna sa muay the. Kum tei tu kailiu khou guang bam khou e, tuna nganv, tuna guay kailiu khou bam dut ri ti tu, tuna nganv ni phey nai phey thum mak khou, meic rana now kuay kan thena gutmei, meic zang how bam di cho, akummei thiak swna gut ra tuang da. Khoutei, kailiu khou gutmei hei, rey khou custom kang khou bu pum kumna custom khou ngai nai de. Maliang nai the, gu dui zangmei ngai. Hei tang khou pu phat nai the, hei tang nanu nai the. Hei kummei ngai sing ta kailiu khou bam rap twmei thu, kage naimei ga nunc tei gu rap khou. Na nai nai e rey khou thu. Munki nai, khatni thiam nai. Kummei, na nai tei meipui, na nai tei phuak lou the. Lu swna suan tuang the. Meipui ta twna guat tuang the. Meipui na nai na tei lou rap tuang khou. Meipui tei ni zian tuang the khou ta. Kummei tei tu ntaw e, ntaw tuang zuk le tu khou ntaw tu, tuna kai tan nimei Sprite kummei tei tu gay, zang gay tuang cake kummei, tian tu gaymei, hei kum kummei, Sprite dui, tingthay dui, zang gaymei, lou guangmei tei rey khou thu akum kummei tuang lou guang, akum kummei tuang tuna ga le tu kariu ra tuang da. Oh. Hei tei tingthay nai e, tingthay kaganv nai. Ta bang gup thay nai e. Talau thay nai e. Hei tang tingthay makhan peyna nai. Tuna guay tu nimei tingthay ta. Lu lana puasiat khat phungc guangna, kailiu khou tei phungc guangna lou rap. Hei tei na nai zam tei ka lana meipui khang e, twna sa rap pi kang khou. Khuay khuay ram lana, khuay ban ban tei ni ti tuang the, kum rap khou. Meipui khang twna na nai tei sa lana ti rap khou. Meipui tei, kailiu khou bam meipui tuna guay ra. As, meipui ti, meipou hei, meipu, na pu, na nai nai na Roman pu tu tuang ni. Hei tei rui na Rosie nai ta la kani ti ke. Mei hei ram peyna phuat ti bam ni ni ke twmei. Mansei ra how pat tuang the khou ta. Ntaw kalang ke kailiu khou gu ra tu khou tu ntaw tu electric nai tei, candle nai tei, ram gaanvmei tuang nai gay ding cho rey khou tu kailiu khou e electric makmei dau tu akumhmei thiak swna gaanvna kha lun howna tuna gaanv e rasi how pat tuang da. Taram thing riam the. Taram thing riam the, kumna alu thing tei. Hei tei dik the, hei tei chuang kanak de, alu thing tei tian siap lana kapak siap pu mai na ni, mei tei tau rap kumna gaanv ka, kana. Khou tei alai, dung thang gaanv mak se, dung gaanv nganv de, taram tei tuna nunc tei riam guang padik na, katum lou thing dik kazauh, thing chang dik kazauh lou tei gaanv ka, lang ruai thang bam lou, tuang de khou ta ra. Heikum ti tu kailiu khou rui na tat pat dam gang khou torchlight ram pui mak tu khou ram ping hang a kum ti bou ba na sin ta bam ni cho akumhmei thiak swna kailiu khou rui na, tu kailiu khou gun nganvna, nganv guay akumhmei thiak swna tuna kuay nganv lana tat pat da tuang da zing a. Mei ram sin ta rap tuang de the. Kumna zing ra ram khou thu gaymei thu kaphay mei khou kamik nai e twna sa e. Kum twna zing khou se tat thu ta thay tuang the gaymei guay. Ntaw e kum ti tu, rey, ntaw tuang zuk tu, tuna gaanv e, now kaw now lam ne tu ti town city khou kummei gari gara sil lana, nowzay pak tat tu khou, rey khou thu akumhmei thiak swna, nowzay pak nga akumhmei tun khan lou tuang da, kailuang khou rui na tat da khatni gari ram pui mak tu bu kha. Nowzaymei twmei thu, tu bei le, gaymei kanei ta chwn cham kan ni thei, nowzay ni nowzay pak de. Pakmei twmei hei, bai thu pak ta mak khe. Ganv kha kai khou zay guang lou rap, kakai zat khou zay guang lou rap khou, khou tei, baudung baudang guang rap khou sana lou gaanv ta sa puni. Ding gak rap na ni ri phian kumna bam puni. Guang rap khou, at, kailou ta lak, kum ke, kum ke, tu khou lou gaanv khou rui, thui ganv puni na. Thui ganv na khou tei kalat kalu sa kan tei, si guak phang guak lana, kumna kalat kalu tei salou kan ni thei, kumna chu zaeng na kai ta rap tu tuang ni the. Gay the, zauclou bammei guay rey khou le ntaw tuang tuna kuaymei tuang hei next episode khou nai da puni ntaw hei, nowzay pakmei tuang luan phau ta kailoumei zauclou bammei guay khang, daina thuanc ku e meic gayna ta.